So, und heute grüße ich euch aus dem Neckartal, mal von der anderen Seite des Neckars. Hier von der Salenkanzel, oberhalb von Hessigheim, sieht man den Neckar von Mundelsheim kommen, also um den Käsberg rum. Das ist der Prallhang dazu. Da kommt links zuerst noch der Mühlberg und dann der Frostberg. Und hier kann man sich auch vorstellen, warum der seinen Namen hat. Schon mittags um 3 hat der Schatten. Dann fließt der Neckar hier unten entlang, macht einmal hier den schönen weiten Bogen und trifft dann hier hinten ans Hörnle. Also das linksrum ist Besigheim und dann kommen rechts hinter dem Hessigheimer Sattel die Felsengärten, die sich dann auslaufen im Wurmberg. Also jetzt liegt der Neckar natürlich schön ruhig da, weil er Staustufen hat. Der ist mehrere Meter hoch angestaut, aber der Reißerische, der Wilde, so war er früher mit den Stromschnellen. Also früher hier runterflößen, das hat sehr viel Kraft und Mut erfordert. Und jetzt grüße ich euch mit diesem guten Trollinger Lemberger aus dem Neckartal und wünsche euch einen schönen Sonntagnachmittag. Macht's gut und bleibt gesund. Tschüss. Hey Leut, hat's euch gfalle? Dann gucket doch öfter mal in mein Kanal rei oder auf mei Homepage, da hat's a ganz netts Programm. Bei uns isch nämlich ebbes botte.